Estague' på'go iyo-ku shop, dispensa sa' ti areglao. Nu tinane' mampos gi halacha mama'tinas trastes ya tinaong tiempo-ku para bai na'gåsgas o sino bai aregla i shop. Lao gaige yu' guini på'go giya Copperas Cove, Texas. Estague' i bula-ku i heavy duty na bandsaw. Hu usa este i bandsaw para bai utot ta'lo gi fine'nana ni håyu. Pues ayugue' i regular duty na bandsaw, hu usa para i utot i håyu gi iyo-ña shape, no? Gi kånto. Taiguihi i guamsiu ni para bai utot på'go. Pues ayugue' i iyo-ku guard na katu. I guåtdia. Anggen guaha humålom guini gi iyo-ku shop ya estrangheru, kina'guas hao ya inakka' hao todu siempre. Pues ayugue', hu sangångani hamyo adai, cha'-miyu fanmamåtto mågi para en hatme i iyo-ku shop sa' tieneki nu kinanno' ni iyo-ku guard cat. Okay? Pues ayugue' guatu i belt sander, i drum sander, otro ta'lo belt sander, planer, router table, estague' siha nai hu usa para bai fa'tinas i trastes. Pues ayugue' i håyu, bula håyu guini nu tinaong kåmpo para todu i håyu. Gaige gi halom guma' lokkue' yan gi santåtten guma' na bula ta'lo håyu. Lao anyways, estague' i iyo-ku shop på'go, ayugue' i pickup ta'lo, på'go ya bai tutuhon este umutot i håyu guini, i guamsiu.